ᱫᱤᱥ ᱤᱡᱽ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱠᱞᱟᱥ ᱠᱟᱱᱟ᱾ This is first class. Oh ho, thank you. It's very nice, huh? Yes, yes, yes. ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱷᱟᱨᱥᱴ ᱠᱞᱟᱥ ᱠᱟᱱᱟ᱾ Very big, yes. Yes, of course. ᱢᱮᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱮᱢᱨᱮᱴᱥ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱯᱷᱮᱵᱟᱨᱮᱴ ᱮᱭᱟᱨᱞᱟᱭᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱟᱢ ᱫᱚ ᱟᱞᱮᱨᱮᱱ ᱯᱷᱮᱵᱟᱨᱮᱴ, ᱪᱤᱞᱤ, ᱯᱮᱥᱮᱧᱡᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟᱢ," ᱡᱟᱨᱱᱤ ᱯᱚᱨᱮ᱾ Thank you. Thank you so much. Thank you. ᱥᱳ, ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ Thank you, sir. Bye bye. ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱯᱮ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, "ᱫᱩᱵᱟᱭ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱢᱮ, ᱫᱩᱵᱟᱭ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱢᱮ, ᱫᱩᱵᱟᱭ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱢᱮ᱾" ᱛᱚ, ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞᱤ ᱫᱩᱵᱟᱭᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱴ ᱮᱦᱚᱵ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱨᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱳ, ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ, ᱣᱮᱞᱠᱟᱢ ᱴᱩ ᱫᱩᱵᱟᱭ᱾ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ ᱠᱳᱞᱠᱟᱛᱟ ᱮᱭᱟᱨᱯᱳᱨᱴ ᱨᱮ, ᱟᱨ ᱵᱷᱤᱡᱟ ᱠᱚ, ᱵᱳᱨᱰᱤᱝ ᱯᱟᱥ ᱠᱚᱧ ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱠᱤ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱤᱱ ᱜᱮ ᱟᱯᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱮᱠᱥᱴᱨᱟ ᱫᱟᱲᱮ ᱦᱚᱲᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱚ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱵᱚᱭᱚᱥ ᱫᱷᱚᱨᱚ 10 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ, ᱟᱡᱟᱜ ᱵᱚᱭᱚᱥ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ 15 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ᱾ ᱛᱚ, 15 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨᱤᱡ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ 10 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨᱤᱡ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹᱭ ᱫᱟᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱵᱟᱴ ᱛᱤᱥ ᱚᱱᱠᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, 10 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ 15 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹᱭ ᱫᱟᱞ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱷᱟᱣ ᱫᱟᱞ ᱦᱚᱪᱚᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱛᱮ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱛᱮ ᱫᱟᱞ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ, ᱩᱱᱤ 10 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱᱮ ᱠᱩᱥᱤᱭᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟᱧ ᱤᱧ᱾ ᱞᱚᱡᱤᱠ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱫᱷᱟᱣ ᱜᱮ ᱮᱭᱟᱨᱯᱳᱨᱴ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱛᱷᱚᱨᱤᱴᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱥᱚᱨᱤ, ᱮᱭᱟᱨᱞᱟᱭᱤᱱ ᱚᱛᱷᱚᱨᱤᱴᱤ, ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱠᱚ ᱦᱚᱭᱨᱟᱱᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱢᱟᱱᱮ ᱨᱤᱴᱟᱨᱱ ᱴᱤᱠᱤᱴ, ᱯᱚᱞᱤᱥᱤ ᱦᱟᱱᱟ ᱱᱟᱣᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱟᱣ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ, ᱠᱤ ᱰᱩᱯᱞᱤᱠᱮᱴ ᱴᱤᱠᱤᱴ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟ, ᱨᱤᱴᱟᱨᱱ ᱴᱤᱠᱤᱴ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ 1000-1500 ᱴᱟᱠᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱱᱟᱜ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱜ ᱤᱱ ᱯᱷᱤᱭᱩᱪᱟᱨ ᱤᱧ ᱪᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ ᱱᱟᱜ, ᱠᱤ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱢᱟᱞᱴᱤᱯᱚᱞ ᱠᱟᱱᱴᱨᱤᱧ ᱴᱨᱟᱵᱷᱮᱞᱟ ᱥᱮ᱾ ᱛᱚ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱤᱧ ᱱᱟᱜ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱠᱟ, ᱠᱳᱞᱠᱟᱛᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱩᱵᱟᱭ, ᱫᱩᱵᱟᱭ ᱠᱷᱚᱱ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱟᱜ ᱯᱟᱞᱮ ᱟᱯᱷᱨᱤᱠᱟᱧ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ ᱭᱟ ᱟᱯᱷᱜᱟᱱᱤᱥᱛᱟᱱᱤᱧ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱢᱟ ᱴᱤᱠᱤᱴ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱟᱴᱟᱣᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱛᱤᱥᱤᱧ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱟᱴᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱤᱧ ᱣᱮᱥᱴᱚᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱦᱚᱸᱛᱤᱧ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱴᱤᱠᱤᱴ ᱣᱮᱥᱴ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱟᱣ ᱫᱚ ᱯᱷᱮᱠ ᱴᱤᱠᱤᱴ ᱛᱤᱧ ᱴᱨᱟᱵᱷᱮᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱫᱚ ᱚᱨᱤᱡᱤᱱᱟᱞ ᱴᱤᱠᱤᱴ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱷᱮᱠ ᱴᱤᱠᱤᱴ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱴᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ, 2 ᱫᱤᱱ ᱵᱷᱮᱞᱤᱰ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱵᱷᱤᱡᱟ ᱠᱚᱱᱯᱷᱟᱨᱢ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ, ᱤᱢᱤᱜᱨᱮᱥᱚᱱ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ, ᱟᱨ ᱵᱳᱨᱰᱤᱝ ᱯᱟᱥ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ᱾ ᱥᱳ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱧ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱧ ᱜᱮ ᱞᱚᱵᱚ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱫᱩᱵᱟᱭ, ᱟᱨ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱯᱷᱮᱵᱟᱨᱮᱴ ᱮᱭᱟᱨᱞᱟᱭᱤᱱ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱧᱟᱹ ᱯᱷᱞᱟᱭᱤᱴ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱮᱢᱨᱮᱴᱥ ᱮᱭᱟᱨᱞᱟᱭᱤᱱ᱾ ᱟᱨ ᱵᱳᱨᱰᱤᱝ ᱯᱟᱥ ᱠᱚᱧ ᱚᱰᱚᱠ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, 1 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱮᱜᱽ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱠᱤᱝᱟ, ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱵᱮᱜᱽ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱵᱚᱱ ᱵᱚᱞᱚᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱷᱞᱟᱭᱤᱴ ᱨᱮ᱾ ᱛᱚ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱛᱤᱧ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ ᱟᱨ ᱵᱟᱫ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮᱭᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱨᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱫ ᱵᱟᱹᱠᱤ, ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱟ, ᱠᱳᱞᱠᱟᱛᱟ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱛᱚ ᱫᱮᱞᱟ ᱢᱟ᱾ ᱛᱚ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞᱤ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱤᱢᱤᱜᱨᱮᱥᱚᱱ ᱠᱚ ᱠᱞᱤᱭᱟᱨ ᱠᱮᱜᱼᱟᱹᱧ᱾ ᱤᱢᱤᱜᱨᱮᱥᱚᱱ ᱚᱯᱷᱤᱥᱟᱨ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱟᱥᱯᱳᱨᱴ ᱨᱮ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱨᱢᱟᱞᱤ ᱴᱩᱯᱤ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱟ ᱩᱵ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱹᱱᱤᱡ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱠᱚᱱᱯᱷᱤᱭᱩᱡᱽ ᱮᱱᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱠᱩᱞᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱚᱠᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱮᱢ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ?" ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, "ᱤᱭᱟᱹ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱫᱟᱬᱟᱱᱤᱧ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾" ᱟᱫᱚ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, "ᱟᱢ ᱫᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚᱢ ᱪᱟᱜ ᱮᱢ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱᱟ, ᱥᱟᱣᱩᱛᱷ ᱥᱩᱰᱟᱱ?" ᱟᱫᱚᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱵᱟᱝᱟ, ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱫᱟᱬᱟᱱᱤᱧ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱᱟ᱾" ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱥᱟᱣᱩᱛᱷ ᱥᱩᱰᱟᱱ ᱨᱮ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱤᱭᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱟ ᱥᱟᱣᱩᱛᱷ ᱥᱩᱰᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱱᱚᱨᱛᱷ ᱥᱩᱰᱟᱱ ᱨᱮ, ᱥᱩᱰᱟᱱ ᱨᱮ ᱠᱤ ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱣᱟᱨ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ᱾ ᱛᱚ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, "ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱠᱟᱱᱴᱨᱤ ᱚᱱᱠᱟᱛᱮ ᱚᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱮᱢ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ?" ᱟᱫᱚᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱵᱟᱹᱧ ᱰᱤᱥᱟᱭᱤᱰ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱧᱮᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱧ, ᱰᱤᱥᱟᱭᱤᱰᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ᱾" ᱛᱚ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱤᱠᱩᱨᱤᱴᱤ ᱪᱮᱠᱤᱝ ᱠᱚ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱜᱮᱴ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ, 10 ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱵᱳᱨᱰᱤᱝ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ᱾ ᱟᱨ 8ᱴᱟ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱵᱳᱨᱰᱤᱝ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱤᱢᱤᱜᱨᱮᱥᱚᱱ ᱚᱯᱷᱤᱥᱟᱨ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ, ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱪᱚ ᱠᱚ ᱠᱩᱞᱤᱭᱟ᱾ ᱞᱟᱥᱴ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱵᱮᱝᱜᱟᱞᱳᱨ ᱨᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱛᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱮᱫᱼᱟ, "ᱤᱧ ᱫᱚ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵᱟᱨ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾" "ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱮᱢ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟ, ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱨᱮᱢ ᱮᱰᱤᱴᱤᱝᱟ?" ᱟᱨ ᱯᱩᱨᱟᱹ 1 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱞᱟᱥᱴ 5 ᱢᱤᱱᱤᱴ ᱨᱮ ᱨᱟᱜ ᱨᱟᱜ ᱛᱮ ᱯᱷᱞᱟᱭᱤᱴ ᱤᱧ ᱵᱳᱨᱰ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱨᱮ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ, ᱢᱟᱱᱮ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱩᱱᱤ ᱤᱢᱤᱜᱨᱮᱥᱚᱱ ᱚᱯᱷᱤᱥᱟᱨᱮ ᱞᱮᱴ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, ᱤᱱᱥᱩᱨᱮᱱᱥ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱞᱮᱫᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱟᱣ ᱫᱚ ᱫᱩᱵᱟᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱤᱱᱥᱩᱨᱮᱱᱥ ᱤᱧ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱠᱟᱱᱴᱨᱤ ᱯᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ, 300-400-500 ᱴᱟᱠᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱤᱱᱥᱩᱨᱮᱱᱥ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱫᱩᱵᱟᱭ ᱵᱷᱤᱡᱟ ᱵᱟᱨᱮ ᱛᱮᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱤᱡᱤ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ 24 ᱟᱣᱟᱨ ᱨᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱵᱷᱤᱡᱟ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ, ᱫᱷᱚᱨᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱤᱧ ᱮᱯᱞᱟᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱜᱟᱯᱟ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱵᱷᱤᱡᱟ ᱛᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱠᱟ᱾ ᱛᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱰᱚᱠᱩᱢᱮᱱᱴ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ, ᱵᱷᱤᱡᱟ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ, ᱯᱟᱥᱯᱳᱨᱴ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ, ᱮ ᱴᱩ ᱡᱮᱰ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱤᱧ ᱫᱚ, ᱯᱷᱞᱟᱭᱤᱴ ᱵᱩᱠᱤᱝ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱥᱟᱵ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱤᱡᱮ ᱛᱮᱜᱮᱧ ᱠᱚᱨᱟᱣᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱟᱣᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱵᱟᱴ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱛᱮᱜᱮᱧ ᱠᱚᱨᱟᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱢ ᱰᱚᱠᱩᱢᱮᱱᱴ ᱛᱮ ᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱟᱹᱧ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱷᱤᱡᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱫᱩᱵᱟᱭ ᱵᱷᱤᱡᱟ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱯᱟᱥᱯᱳᱨᱴ ᱟᱨ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱛᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱵᱩᱠᱤᱝ ᱠᱚᱠᱚ ᱧᱮᱞᱟ, ᱯᱷᱞᱟᱭᱤᱴ ᱵᱩᱠᱤᱝ ᱠᱚᱠᱚ ᱧᱮᱞᱟ, ᱵᱟᱴ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱷᱤᱡᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮᱫᱚ ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱵᱩᱠᱤᱝ ᱵᱟᱹᱧ ᱮᱢᱟ᱾ ᱤᱧ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱤᱧ ᱤᱭᱟᱹᱭᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱡᱟᱭᱜᱟ᱾ हाँ, आ सकते हैं, क्यों नहीं? ठीक, थैंक यू। ᱪᱚᱞᱚ, ᱵᱳᱨᱰ ᱞᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱯᱷᱞᱟᱭᱤᱴ᱾ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱤᱧ ᱞᱟᱜᱽ ᱵᱷᱟᱜᱽ 8 ᱢᱟᱱᱛᱷ ᱯᱚᱨᱮ ᱟᱨ ᱫᱩᱥᱨᱟ ᱮᱢᱨᱮᱴᱥ ᱮᱭᱟᱨᱞᱟᱭᱤᱱ ᱨᱮ ᱴᱨᱟᱵᱷᱮᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱧ᱾ ᱟᱯᱮ ᱢᱮᱱᱟ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱮᱢ ᱠᱩᱥᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱠᱩᱥᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱤᱡᱮᱱ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ ᱤᱧᱟᱹᱜ, ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱯᱷᱮᱵᱟᱨᱮᱴ ᱠᱟᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱯᱷᱮᱵᱟᱨᱮᱴ ᱵᱟᱭᱤᱠ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱷᱮᱵᱟᱨᱮᱴ ᱮᱭᱟᱨᱞᱟᱭᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱤᱧ᱾ ᱛᱚ ᱫᱮᱞᱟ ᱢᱟ᱾ other side. You go that side, you have to come back. Hello. ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞᱤ ᱯᱷᱞᱟᱭᱤᱴ ᱤᱧ ᱵᱳᱨᱰ ᱠᱮᱫᱟ, ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱠᱩᱥᱤ ᱢᱟ ᱠᱩᱥᱤ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱴ ᱜᱟᱯᱟ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱵᱷᱤᱡᱟ ᱥᱴᱟᱢᱯ ᱧᱟᱢᱟ ᱱᱟᱜ ᱤᱧ, ᱫᱮᱱ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱜᱟᱱ ᱩᱭᱤᱰᱨᱚ ᱦᱩᱭᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱯᱷᱞᱟᱭᱤᱴ ᱴᱤᱠᱤᱴ ᱤᱧ ᱵᱩᱠ ᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱ, ᱤᱧ ᱥᱟᱶ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱮᱥᱟ ᱵᱟᱨ ᱫᱷᱟᱣ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱯᱷᱞᱟᱭᱤᱴ ᱴᱤᱠᱤᱴ ᱵᱩᱠ ᱡᱚᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱣᱤᱱᱰᱳ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱥᱤᱴ ᱤᱧ ᱵᱩᱠ ᱞᱮᱜᱼᱟ, 1200 ᱮᱠᱥᱴᱨᱟᱧ ᱮᱢ ᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱫᱮᱠᱷᱞᱟ ᱵᱮᱲᱠᱩ ᱢᱤᱰᱤᱞ ᱥᱤᱴ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧᱟ, ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱟᱞᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱳᱨᱰᱤᱝ ᱯᱟᱥ ᱮ ᱮᱢᱟᱫᱤᱧᱟ ᱩᱱᱤ ᱚᱱᱠᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱵᱟᱴ 1200 ᱨᱩᱯᱤᱭᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱱᱟ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱮᱱᱟ ᱛᱤᱧ᱾ ᱟᱨ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱵᱟᱨᱤᱯᱟᱫᱟ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱚᱰᱚᱠ ᱞᱮᱱᱟ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ, ᱞᱟᱜᱽ ᱵᱷᱟᱜᱽ 11 ᱵᱟᱡᱮ, 11:30 ᱵᱟᱡᱮ, ᱠᱳᱞᱠᱟᱛᱟᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱞᱮᱱᱟ 5 ᱵᱟᱡᱮ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱚᱨ ᱨᱮ ᱵᱤᱥᱠᱤᱴ ᱠᱚᱧ ᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱹᱧ ᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫ, ᱵᱟᱴ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱱᱟᱜ ᱮᱭᱟᱨᱞᱟᱭᱤᱱ ᱵᱟᱞᱟ ᱴᱷᱮᱱ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱴᱤᱠᱤᱴ ᱵᱩᱠ ᱡᱚᱠᱷᱟᱡ ᱤᱧ ᱱᱚᱱ ᱵᱷᱮᱡᱽ ᱢᱤᱞ ᱤᱧ ᱥᱤᱞᱮᱠᱴ ᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱮᱢᱨᱮᱴᱥ ᱨᱮ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱵᱮᱥ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱩᱥᱤ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱯᱚᱨᱮ ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱛᱤᱧ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱰᱤᱯᱷᱟᱨᱮᱱᱴ ᱠᱚᱱᱴᱮᱱᱴ ᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟ ᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱷᱞᱟᱭᱤᱴ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱧᱮᱞᱮᱫᱼᱟ ᱯᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱪᱚᱴ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱞᱟᱭᱤᱴ ᱠᱚ ᱡᱩᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱚᱢᱯᱮᱨᱤᱡᱚᱱ ᱤᱱᱰᱤᱜᱳ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚᱥᱴᱤ ᱯᱷᱞᱟᱭᱤᱴ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱰᱟᱵᱚᱞ ᱰᱮᱠᱟᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱟᱥᱴ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱟᱯᱷᱨᱤᱠᱟ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱚᱱᱟ ᱰᱟᱵᱚᱞ ᱰᱮᱠᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱢᱨᱮᱴᱥ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱨ ᱠᱟᱛᱟᱨ ᱮᱭᱟᱨᱞᱟᱭᱤᱱ ᱨᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱞᱟᱭᱤᱯᱷ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱥ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱤᱧᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱤᱧ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱠᱞᱟᱥ ᱛᱮ ᱤᱧ ᱴᱨᱟᱵᱷᱮᱞᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱯᱮ ᱠᱚᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱛᱟᱠᱚ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱯᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱫᱩᱵᱟᱭ ᱦᱚᱸ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱵᱟᱝ ᱥᱮᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱴ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱴ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱜᱟᱱ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱮᱠᱥᱴᱨᱟ ᱮᱠᱴᱤᱵᱷᱤᱴᱤ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱴ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱟᱣ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱴ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱰᱤᱯᱷᱟᱨᱮᱱᱴ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱤᱧ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱫᱮᱞᱟ ᱢᱟ, ᱯᱷᱞᱟᱭᱤᱴ ᱴᱮᱠ ᱚᱯᱷ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ, ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱤᱞᱳ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱤᱧᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱜᱟᱫᱽᱫᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱢᱵᱟᱞ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱤᱧᱟ, ᱵᱮᱰᱥᱤᱴ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱮᱰᱯᱷᱳᱱ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱨᱢᱟᱞᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱷᱞᱟᱭᱤᱴ ᱨᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱰᱤᱥᱯᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱨᱢᱟᱞᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱣᱟᱭᱤᱵᱽ ᱜᱮ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱤᱠᱳᱱᱚᱢᱤᱠ ᱠᱞᱟᱥ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱠᱚᱢᱯᱷᱚᱨᱴᱮᱵᱚᱞ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱩᱭᱩᱱᱟ ᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱤᱧ ᱠᱷᱟᱱ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱮᱰᱯᱷᱳᱱ ᱢᱟ ᱱᱟᱜ, ᱢᱩᱵᱷᱤ ᱢᱟ ᱱᱟᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱮᱞᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱮᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱩᱵᱷᱤ ᱧᱮᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱧᱮᱞᱮᱭᱟᱹᱧ, ᱤᱧ ᱢᱟᱱᱮᱧ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱫᱤᱱ ᱜᱚᱴᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟᱜᱮ᱾ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞᱤ ᱤᱧ ᱫᱩᱵᱟᱭ ᱨᱮ ᱞᱮᱱᱰ ᱮᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱪᱮᱫ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱡᱟᱨᱱᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱢᱚᱡᱟ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱯᱚᱨᱮ ᱮᱢᱨᱮᱴᱥ ᱮᱭᱟᱨᱞᱟᱭᱤᱱ ᱛᱮ ᱡᱟᱨᱱᱤ ᱯᱚᱨᱮ᱾ Thank you. Thank you so much. Thank you. ᱥᱳ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ Thank you, sir. Bye bye. Okay, thank you. ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱠᱞᱟᱥ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱠᱞᱟᱥ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱢᱨᱮᱴᱥ ᱨᱮᱭᱟᱜ᱾ ᱛᱚ Thank you. Bye. Thank you. Have a good day. See you later. Thank you. Okay, okay, thank you. ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱠᱞᱟᱥ᱾ This is gold or silver? This is our business class. Business class, but Yes. Business class also through side. Come, come, come. I'll show you first class. ᱳᱠᱮ᱾ ᱛᱚ ᱱᱩᱭ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱯᱷᱟᱨᱥᱴ ᱠᱞᱟᱥ᱾ Come on, this is all business class. ᱳ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱠᱞᱟᱥ ᱠᱟᱱᱟ᱾ And this is first class. Oh ho. Thank you. It's very nice, huh? Yes, yes, yes. ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱷᱟᱨᱥᱴ ᱠᱞᱟᱥ ᱠᱟᱱᱟ᱾ Very big, yes? Yes, of course. Yes. Thank you so much. Emirates is my favorite airline. Thank you. You are our favorite passenger. Thank you, thank you. ᱢᱤᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱮᱢᱤᱨᱮᱴᱥ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱯᱷᱮᱵᱟᱨᱤᱴ ᱮᱭᱟᱨᱞᱟᱭᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱟᱢ ᱫᱚ ᱟᱞᱮᱨᱮᱱ ᱯᱷᱮᱵᱟᱨᱤᱴ, ᱪᱤᱞᱤ, ᱯᱮᱥᱮᱧᱡᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟᱢ᱾" Thank you. Okay, bye. Thank you. Thank you. ᱛᱚ ᱢᱚᱥᱛ ᱣᱟᱞᱟ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟᱹᱧ, ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱫᱩᱵᱟᱭ ᱨᱮ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱧᱤᱫᱟᱹ 12᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱛᱮ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱢᱤᱜᱨᱮᱥᱚᱱ ᱠᱞᱤᱭᱟᱨ ᱦᱩᱭ ᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱧᱚᱜ ᱜᱤᱧ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ 2 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱜᱟᱱ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱧᱤᱫᱟᱹ 2-3 ᱵᱟᱡᱮ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱱᱟᱜ ᱵᱮᱸᱜᱮᱫ ᱦᱩᱭ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱱᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱛᱚ ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱤᱧ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ ᱱᱟᱜ᱾ ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱟ, ᱦᱳᱥᱴᱮᱞ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱣᱨᱤᱧ ᱵᱩᱠᱟ᱾ ᱛᱚ ᱦᱮᱸ, ᱟᱨ ᱯᱞᱟᱱ ᱦᱚᱸ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱯᱨᱚᱯᱚᱨ ᱵᱟᱹᱧ ᱯᱞᱟᱱ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱤᱧ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱟᱢᱟ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱠᱟᱱᱴᱨᱤ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱥᱴᱟᱰᱤ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ᱾ ᱧᱮᱞ ᱤᱧ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ, ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱨᱟᱹᱜᱤᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ ᱠᱤ, "ᱞᱚᱵᱚ ᱫᱟ, ᱟᱢ ᱢᱟ ᱯᱷᱞᱟᱭᱤᱴ ᱛᱮ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱠᱟᱱᱟᱢ, ᱡᱚᱢᱮᱜ ᱟᱢ, ᱧᱩᱭᱮᱜ ᱟᱢ, ᱟᱢᱟᱜ ᱞᱟᱭᱤᱯᱷ ᱢᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱮᱴ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱞᱟᱭᱤᱯᱷ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟ" ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮ, ᱟᱨ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱟᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱤᱧ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱠᱤ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱠᱞᱟᱥ, ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱠᱞᱟᱥ, ᱟᱨ ᱤᱧᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱤᱠᱳᱱᱚᱢᱤ ᱠᱞᱟᱥ ᱛᱮ᱾ ᱛᱚ ᱤᱧ ᱪᱟᱦᱟᱣ ᱟᱹᱧ ᱠᱤ ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱥᱚᱱ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ ᱠᱤ ᱤᱧ ᱯᱷᱞᱟᱭᱤᱴ ᱨᱤᱧ ᱫᱮᱡᱚᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱯᱷᱞᱟᱭᱤᱴ ᱨᱮ ᱫᱮᱡ ᱯᱚᱨᱮᱧ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱠᱞᱟᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱠᱞᱟᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱠᱞᱟᱥ ᱨᱤᱧ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ ᱭᱟ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱠᱞᱟᱥ ᱛᱤᱧ ᱴᱨᱟᱵᱷᱮᱞᱟ ᱮᱴᱞᱤᱥᱴ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱨᱮᱦᱚᱸ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱤᱧ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱮᱡᱽ ᱜᱨᱩᱯ ᱨᱮᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱛᱚ ᱟᱠᱚ ᱦᱚᱸ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱜᱟᱱ ᱢᱳᱴᱤᱵᱷᱮᱥᱚᱱ ᱠᱚ ᱧᱟᱢᱟ ᱠᱤ ᱦᱮᱸ, ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱡ ᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ ᱮᱴᱞᱤᱥᱴ ᱟᱞᱮ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱠᱞᱟᱥ ᱛᱮᱞᱮ ᱥᱮᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟ, ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱠᱞᱟᱥ ᱛᱮ ᱵᱟᱞᱮ ᱥᱮᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱨᱮᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱯᱮ ᱵᱟᱯᱮ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱤᱧ ᱟᱭᱳ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱩᱰᱤᱧᱤᱡ ᱥᱮᱱ ᱮᱱᱟᱞᱤᱧ ᱦᱚᱥᱯᱤᱴᱟᱞ, ᱵᱟᱴ ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱜᱚᱵᱷᱚᱨᱢᱮᱱᱴ ᱦᱚᱥᱯᱤᱴᱟᱞ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱨᱮᱞᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱴ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱴᱷᱮᱱ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱮᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱚᱨᱴᱠᱟᱴ ᱦᱚᱨ ᱛᱮᱠᱚ ᱯᱟᱨᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱴ ᱟᱞᱮ ᱴᱷᱮᱱ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱹᱱᱤᱡ, ᱛᱚ ᱟᱞᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮᱠᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱩᱱᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱥᱤᱠᱩᱨᱤᱴᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ ᱩᱱᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱱᱮᱭᱟᱣ ᱮᱱᱟᱞᱤᱧ ᱵᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱤᱧ ᱰᱤᱥᱟᱭᱤᱰ ᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱦᱚᱸ ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱟᱱᱟ ᱞᱤᱫᱤᱧᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ, ᱵᱟᱴ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱮᱜᱼᱟ ᱠᱤ ᱞᱟᱭᱤᱯᱷ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱤᱧ ᱨᱮᱱ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱵᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱸᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱠᱤ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱮᱴᱞᱤᱥᱴ ᱵᱚᱱ ᱤᱱᱠᱟᱢ ᱢᱟ ᱠᱤ ᱥᱟᱞᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱟᱵᱚᱱ ᱯᱨᱟᱭᱵᱷᱮᱴ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜ ᱢᱟ, ᱯᱨᱟᱭᱵᱷᱮᱴ ᱠᱟᱨ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜ ᱢᱟ, ᱯᱨᱟᱭᱵᱷᱮᱴ ᱦᱚᱥᱯᱤᱴᱟᱞ ᱨᱮ ᱱᱤᱡᱮᱨ ᱯᱷᱮᱢᱤᱞᱤ ᱵᱚᱱ ᱴᱨᱤᱴᱢᱮᱱᱴ ᱦᱚᱪᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚ ᱢᱟ, ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱞᱟᱭᱤᱯᱷ ᱥᱴᱟᱭᱤᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱢᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟᱜᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ ᱠᱤ ᱚᱱᱠᱟ ᱮᱱᱵᱷᱟᱨᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱯᱮ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱧᱮᱞ ᱠᱚᱯᱮ, ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱡᱚᱴᱟᱜ ᱯᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱜᱟᱱ ᱪᱮᱫᱚᱜ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱧᱟᱢ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱫᱷᱚᱨᱚ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱮᱱᱵᱷᱟᱨᱢᱮᱱᱴ ᱭᱟ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱯᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱯᱮ ᱡᱚᱴᱟᱣᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱞᱟᱭᱤᱯᱷ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱛᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱵᱮᱴᱟᱨ ᱞᱟᱭᱤᱯᱷ ᱮ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱞᱟᱭᱤᱯᱷ ᱨᱮ ᱩᱱᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱯᱮ ᱪᱮᱫᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱤᱡᱮ ᱫᱚ ᱢᱟᱦᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱴ ᱟᱯᱮ ᱴᱨᱟᱭ ᱯᱮ᱾ ᱥᱳ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞᱤ ᱮᱭᱟᱨᱯᱳᱨᱴ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱚᱰᱚᱠᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱭᱟᱨᱯᱳᱨᱴ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱤᱢᱤᱜᱨᱮᱥᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱯᱷᱨᱤ ᱛᱮ ᱥᱤᱢ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱫᱤᱧᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ 1 GB ᱥᱟᱶᱛᱮ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱢ ᱠᱟᱨᱰ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱯᱮᱭᱟ ᱨᱩᱢ ᱛᱤᱧ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱮᱵᱽ ᱤᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱚ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱠᱮᱨᱞᱟ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱥᱳ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱠᱮᱵᱽ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱮᱵᱽ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱨᱢᱟᱞᱤ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ MLA MP ᱠᱚᱠᱚ ᱫᱟᱬᱟᱱᱟ ᱯᱷᱚᱨᱪᱩᱱᱟᱨ ᱛᱮ, ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱩᱵᱟᱭ ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱠᱮᱵᱽ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱴᱮᱠᱥᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱤᱭᱩᱡᱟ᱾ ᱛᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱩᱨ ᱨᱮᱜᱮ ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱠᱚᱧ ᱵᱩᱠᱤᱝ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱮᱭᱟᱨᱯᱳᱨᱴ ᱠᱷᱚᱱ ᱣᱟᱭᱯᱷᱟᱭ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱞᱟᱜᱽᱵᱷᱟᱜᱽ ᱮᱭᱟᱨᱯᱳᱨᱴ ᱠᱷᱚᱱ 7 ᱠᱤᱞᱳᱢᱤᱴᱟᱨ, ᱯᱟᱞᱮᱫ 6-7 ᱠᱤᱞᱳᱢᱤᱴᱟᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱰᱤᱥᱴᱮᱱᱥ᱾ ᱟᱨ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱧ ᱦᱟᱸᱜ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱢ ᱠᱟᱨᱰ ᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱡᱟ ᱦᱳᱠ ᱫᱩᱵᱟᱭ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱨᱮ ᱮᱱᱴᱨᱤ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ ᱛᱤᱧ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱦᱟᱸᱜ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱰᱤᱴᱮᱞ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱤᱢᱤᱜᱨᱮᱥᱚᱱ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱚ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ, ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ ᱮᱭᱟᱨᱯᱳᱨᱴ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ, ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱰᱚᱠᱩᱢᱮᱱᱴ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱯᱷᱨᱤ ᱥᱤᱢ ᱠᱟᱨᱰ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱧᱤᱫᱟᱹ 2 ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱤᱧᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱱᱤ ᱥᱠᱚᱭᱟᱨ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱤᱧ ᱵᱩᱠᱤᱝ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱵᱟᱴ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱤᱢ ᱠᱟᱨᱰ ᱤᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱱᱴᱟᱨᱱᱮᱴ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱟᱸᱴ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱢᱟ ᱵᱟᱝᱟ, ᱦᱳᱥᱴᱮᱞ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱤᱧ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟᱧ, ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱧᱤᱫᱟᱹ 2 ᱵᱟᱡᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱷᱤᱲ ᱵᱷᱟᱲᱟᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱦᱟᱨ ᱥᱮᱫᱟᱜ ᱢᱟᱨᱠᱮᱴ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱴ ᱤᱱᱴᱟᱨᱱᱮᱴ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱰᱮᱴ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱜᱮ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢ ᱜᱮᱭᱟ, ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱠᱮᱜ ᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱫᱚ ᱮᱱᱟᱧ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱭᱟ ᱰᱟᱭᱨᱮᱠᱴ ᱦᱟᱸᱜ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱧᱟᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ, ᱰᱟᱣᱩᱱᱞᱳᱰ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱮᱜᱼᱟ ᱮᱰᱨᱮᱥ ᱢᱟ, ᱵᱟᱴ ᱵᱟᱹᱧ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱧᱟᱢᱮᱜᱼᱟ ᱱᱤᱛᱚᱝ᱾ ᱟᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱤᱧ ᱦᱟᱸᱜ, ᱟᱨ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱨᱮ ᱫᱩᱵᱟᱭ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱧᱤᱫᱟᱹ 2 ᱵᱟᱡᱮ ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱨᱤᱧ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱠᱟᱱᱴᱨᱤ ᱜᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱨᱤᱠᱚᱢᱮᱱᱰ ᱯᱮᱭᱟ ᱠᱤ ᱟᱯᱮ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱯᱮ᱾ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱚᱱᱟ ᱮᱨᱤᱭᱟ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱛᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱧ ᱦᱳᱥᱴᱮᱞ ᱤᱧ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱧᱟᱢᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱦᱳᱥᱴᱮᱞ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱢᱟᱨᱠᱮᱴ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱫᱚ ᱮᱦᱚᱵᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ? ᱫᱩᱵᱟᱭ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱵᱟᱴ ᱦᱚᱞᱟ ᱧᱤᱫᱟᱹ 3 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱜᱟᱱ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱦᱳᱥᱴᱮᱞ ᱤᱧ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱳᱥᱴᱮᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱢᱟ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱦᱳᱥᱴᱮᱞ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱞᱳᱠᱮᱥᱚᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱞᱳᱠᱮᱥᱚᱱ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱦᱳᱥᱴᱮᱞ ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱞᱰᱤᱝ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱫᱩᱵᱟᱭ ᱴᱟᱣᱟᱨ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱷᱤᱭᱩ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱚ ᱦᱚᱞᱟ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱤᱢᱤᱜᱨᱮᱥᱚᱱ ᱢᱟ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱠᱩᱞᱤ ᱞᱤᱫᱤᱧᱟ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱫᱤᱧᱟ ᱯᱟᱥᱯᱳᱨᱴ ᱫᱮ, ᱥᱤᱢ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱫᱤᱧᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱷᱨᱤ ᱛᱮ, ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸ ᱫᱷᱚᱨᱚ ᱫᱩᱵᱟᱭ ᱯᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱯᱷᱨᱤ ᱛᱮ 1 GB ᱰᱟᱴᱟ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱤᱢ ᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱡᱮ ᱛᱮ ᱮᱠᱴᱤᱵᱷᱮᱴ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱦᱩᱭ ᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱟᱹᱣᱨᱤᱧ ᱮᱠᱴᱤᱵᱷᱮᱴᱟ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸᱧ ᱮᱠᱴᱤᱵᱷᱮᱴᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ᱾ ᱟᱨ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱜᱟᱯᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱟᱹᱰᱤ ᱤᱱᱴᱟᱨᱮᱥᱴᱤᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱜᱟᱯᱟ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞ ᱨᱮ ᱤᱭᱟᱹᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱤᱧ ᱠᱟᱪᱟ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱩᱵᱟᱭ ᱨᱮ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱯᱮᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱯᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱚᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱠᱚᱨᱟᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱮᱠᱥᱟᱭᱴᱮᱰ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ ᱮᱠᱥᱯᱞᱳᱨ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱮᱱᱮᱥ ᱥᱠᱚᱭᱟᱨ ᱥᱮ ᱵᱟᱱᱤ ᱥᱠᱚᱭᱟᱨ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱮᱨᱤᱭᱟ ᱨᱮ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱛᱚ ᱤᱧ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱟᱣ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱱᱴᱟᱨᱱᱮᱥᱱᱟᱞ ᱴᱨᱤᱯ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱤᱡᱤ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱠᱮᱴᱮᱰ ᱫᱚ ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱢᱟᱹᱴᱤᱡ ᱰᱚᱠᱩᱢᱮᱱᱴᱥ ᱠᱚ ᱢᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱤᱭᱟᱹ ᱞᱮᱜᱼᱟᱹᱧ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱷᱤᱥᱟ ᱠᱚ ᱱᱤᱡᱮ ᱛᱮᱜᱮᱧ ᱮᱯᱞᱟᱭ ᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱨᱤᱭᱟ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱴᱷᱮᱱ ᱤᱧ ᱦᱳᱥᱴᱮᱞ ᱤᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱥᱟᱭᱮᱫ ᱟᱹᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱠᱚ ᱥᱮᱫ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱰᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱨᱮᱱᱥᱤ ᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱤᱫᱤᱭᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱤᱫᱤᱭᱟᱯᱮᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱫᱩᱵᱟᱭ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ, ᱛᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱤᱡᱤ ᱯᱨᱚᱥᱮᱥ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱣᱟᱴᱥᱮᱯ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱫᱤᱱ ᱜᱟᱯᱟ ᱢᱮᱭᱟᱝ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱮᱢ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱥᱴᱩᱰᱮᱱᱴ ᱠᱚᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜᱼᱟ ᱭᱟ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ, ᱛᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱷᱚᱨᱪᱟ ᱠᱚ ᱯᱟᱲᱟᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱨᱟᱢ ᱥᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱤᱡᱤ ᱯᱨᱚᱥᱮᱥ ᱛᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱯᱟᱥᱯᱳᱨᱴ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱯᱮ ᱦᱮᱡ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱫᱩᱵᱟᱭ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱴᱩᱨᱤᱥᱴ ᱯᱷᱨᱮᱱᱰᱞᱤ ᱠᱟᱱᱴᱨᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ᱾ ᱛᱚ ᱧᱮᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱭ ᱴᱷᱤᱠ ᱥᱤᱛᱩᱝᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜ ᱟᱹᱧ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱫᱤᱱ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, 6-7 ᱫᱤᱱ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱮᱠᱥᱯᱮᱱᱥᱤᱵᱷ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱚ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱱᱤᱦᱟᱹᱛ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱯᱮ᱾ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱟᱹᱰᱤ ᱤᱱᱴᱟᱨᱮᱥᱴᱤᱝ ᱤᱧ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱠᱟᱪᱟ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱫᱩᱵᱟᱭ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱫᱟᱬᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮ ᱪᱮᱫ ᱪᱮᱫ ᱴᱚᱯᱤᱠ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱫᱩᱵᱟᱭ ᱨᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾